Bocor mana nasi? Aruan, aruan. Wah. Tujuan aran besentulak nih, iye teparan penolak bahle nih, cara dengan toaq, pengadik-adik dengan toaq laeq meno kan. Terus jari setiap taun taraan aran besentulak nih. Setahun sekali. Setahun sekali meno kan. Terus anu, selawat nih, selawat, selawat. Aku soal ndeq naraq leq dese-dese lain. Cuma Sedau Barat doang saq rutin ngaraqan tiap taun. Jari ini tradisi leq laeq. Tradisi mule pengadik-adik dengan toaq laeq. Tujuan, jari inti tujuan iye untuk menolak bahle. Nah, menolak bahle menurut keyakinan Sedau Barat. Jok-jok lengan saq anu, apa ngaran? Rogerene, saq jok-jok lengan rogerene, jok-jok lengan bahle lah. Ngono, adeq pade capret selamet. Anak bayi kah? Pire anak bayi acare mene-mene dah? Hah? Pire kali keadaan? Saya yang terang, anu, nama Andri, anu ni. Ngoneq neneq. Dalem per tahun lo pire kali keadaan acare? Tiap tahun. Pire kali? Tiap tahun kau ini nama ini. Acara sekali, oh, sekali setahun. Oh, kadang-kadang dua kali setahun. Ini ada foto dekat benih nonton. Iye, kembeq ampun taraan leq sedin langan, mene-mene ndeq leq bale-bale, mene. Udah mulai tradisi. Iya, iya. Iya, iya. Ndeq naraq, ndeq naraq tujuan khusus, ndeq. Sehataran sedin langan. Mau dia mau disebut? Ini ya. Mau dia khusus. Mau. Ini lakukan.